Амыдырал канчап бо театрның өртемчейинче мени эккелгенил? Канчап дээрге салым-чолдан ыйнаан. Салым-чол дээрге кижиниң ам чажындан эгелээр. Бичиимден тура ам театрның уран чүүлүнге черле тудуш турган мен. Үшкү класстан тура черле школага-даа өөренип тургаштың, театрның сценазын сонуургап көөр, шиилерин үспес турган мен. Оон бичиижек ындыг чаш школага тура шиилер ойнаарынга ыяап-ла мени киирер турган башкылар. Ынчангаш ам уран чүүлге черле салым-чаяаным черле бар турган. Ынчангаштың театрга келген чылдагааным ол, черле ам ачам безин ам хоочун уран чүүлдүң, чоннуң база бир артизи-ле болгай. Ынчангаш дөмей-ле ол ханда бар болуп турар. Ынчангаш ам театр черле меңээ чоок, чоок болганда мында ажылдап, амыдырап-чурттап чоруурум болуп турар. Ам актер кижиниң ылгалы дээрге-ле ам бир дугаарында сагыш-сеткил ажылы дээр. Сагыш-сеткил ажылы дээрге ам бодап көргер даан, режиссер кижиниң берген шиизин, сөстерин чүгле доктаадыр эвес, а бодунуң иштинче киир шиңгээдип алыр. А иштинче киир шиңгээдип алыр дээрге-ле база дыка улуг нарын айтырыг. Чамдык кижи бир рольду ойнап-даа шыдавайн баар бис. Чамдыывыс ол шиини эки ойнап-даа болур. Бир дугаарында актер кижи ам сценага үнүп келгештиң, ам ыяап-ла чонну мегелээр эвес, ам шын ойнаар апаар дийин. Ам чонну мегелептер дээрге-ле чон дораан билип кааптар. Мегелеттинмес болур. Ынчангаш шын сценага ойнап-хөглээр ужурлуг, ындыг болуп турар. Актер кижи дээрге ам хууда амыдыралынга чүгле ону анаа киирбес болза эки, актер кижи хууда бодунуң шиилерде ойнап чоруур азы дириг чурукка ойнап чоруур мага-бодун, сагыш-сеткилин анаа хууда амыдыралче киирерге багай дийин. Хууда амыдыралда сен бодуң кандыг сен? Ам мен бодум Эдуард Ондар боор-дур мен, амыдыралда мындыг. Ынчангаш ол-ла хевээр артып каар ужурлуг сен. Кымны-даа өттүнмес, бодуң кандыг сен, шак ындыг чижектиг чоруур ужурлуг. Меңээ эң өөредилгелиг болган ол овур-хевир болза харын ам 20 харымда доозуп келгеш, янзы-бүрү шиилерни ойнап турумда шупту меңээ ол овур-хевир меңээ чидиг кылып өөредилгени берип турган, бир дугаарында дээрге угаан сайзыралы. Сактып аарынга эки боор чүве, угаанга. Чүге дээрге бодап көргер даан, 15, каш минут ишти бо улуг сөстү, шүлүктү доктаадып алыр дээрге доктаадып ап турган мен. 15 минут ишти. Чүге дээрге ол угаан-бодал сайзыраарынга дыка эки. Ол меңээ улуг өөредилге. Ийи дугаарында улуг өөредилге дээрге шын чугааланып билири. Анаа кижи-биле-даа чугаалажырында шын, уткалыг, угаанынче, сагыш-сеткилинче, мээзинче киир чугаалап билири херек. Үш дугаарында өөредилге дээрге актер кижиниң болза ам, актер кижилерге черле иштинде бичии хамчыргы боор чүве дийин. Тыва кижи ышкаш. Тывалар бичии хамчыргы, тывалар бар боор, күжү черле. Чүге дээрге бо кижиниң сагыш-сеткили, бо кижиниң угаан-бодалы айыылдыг кижи-дир, бо кижи эки кижи деп билип, ону ылгап чоруур болза эки. Ону бис дыка эки ылгап билир бис, актерлар, бистиң театрда эш-өөрлерим ындыг. Чүге дээрге бистер чоннуң аажы-чаңын, чоннуң сагыш-сеткилин, ажык чугаалаар болза, бис ам 90 хуу билир бис. Сонуургал эңдерик, элбек, көвей. Ынчалза-даа болза ам шуптузун кижи шиңгээдип, ол сонуургалды кижиге бодунче харып ап шыдавас, чүге дээрге бис бойдустан чаяалгавыс болза шупту чүүлдү алырын кызыдар-даа болза, черле мага-бот черле күш четпейн баар, ынчангаштың бодум сонуургалым дээр болза ам ылаңгыя спортка ынак мен. Номчуттунарынга ынак мен. Ооң соонда кол-ла чүүл, ынак чүүл болза, чижээлээрге ам бо мындыг телефоннарывыс бар-дыр бо. Шак бо моон көвей чүүлдү кижи база өөренип алыр. Чүге дээрге янзы-бүрү группаларже киргеш, шын группаларже киргеш, делегейде чүү болуп турарын база эки билип, көрүп, номчуп алыр-дыр мен. Сонуургалым база аныяктар ышкаш ындыг апарган. Ооң соонда сонуургалым чүү боор ам, театрның сайзыралынга ажыл-үүле, херээм черле киириксеп чоруур мен. Ам-даа театрывыс, уран чүүлүвүс черле ам-даа сайзырал-биле чорзун деп күзээр-дир мен. Сайзырал дээрге-ле бистиң бо театрның иштинде коллектив черле быжыг, демниг болур ужурлуг. Харын ам бо база ындыг айтырыгларны салып турган, мээң ам бо театр иштинде-даа база коллегаларым, эш-өөрлерим салып турар. Бо аъш-чемни, шын чем чиирде канчаар чем чиир чүвел, бо тыва кижи черле шын чем чип шыдаар чүве бе деп, меңээ ындыг айтырыг салыр. Айтырыг салыр, мен чугаалаар-ла-дыр мен. Шын чем чиир дээрге-ле ам бис ам тыва чонувустуң янзы-бүрү сайзыраңгай, доо өске чурттарда ышкаш, даштыкы чурттарда ышкаш ынча сайзыраңгай көвей аъш-чемивис бар эвес бис ам. Бис соок, изиг черде чурттап чоруур чүве бис. Ынчангаштың ам чүгле эът, далган, шак мындыг аймактар бисте элбек, көвей болуп турар бистиң чемде. Ам чүнү-даа чип болур мен, ажырбас, чүнү-даа чиир мен. Кол-ла чүве болза ам, чемни болза эвээжедир чүгле чиирин, ам ол-ла. Ында ам нарын чүве чок. Өөредип аар болза кижиниң хырны, бичии хырны болза бис ам ыяап иштинче киир тырылдыр чип алгаш, улгады бээр боор чүве, улгады бээр. Ол хырын улгаткаштың ам ол бо-ла улуг хевээр болза, ам-даа бо хире чемден эккел деп, улгадып олурар боор чүве кижиниң хырны. Ынчангаштың ам ону бичииледир дээрге-ле бичии-ле аш чоруур сен. Бичии-ле аш, эмин эрттир эвес, бичии-ле аш дээрге-ле ам ындыг тырылдыр чем чиир эвес, хоржок. Ынчангаш ам чүнү-даа чип боор, ажырбас, чүгле эвээжедип аарывыска-ла, мага-ботка-даа эки. Мындыг болуп турар. Ам ылаңгыя база ам эът чигенде ыяап-ла ногаа аймаа-биле холуп чиир болза эки эътти, ылаңгыя. Үстүг-чаглыг чемни база чип боор, ажырбас, үстүг чаг-даа болза, мен ужа чаг-даа болза, хойнуң, ыяап-ла ногаа аймаа салып аар ооң чанынга, мында болза ам оода кулча-даа болза чедер-ле ыйнаан. Ынчангаштың ам шын чем чиири дээрге-ле ол кижиниң мында боор чүве дийин, угаанында боор, чемни шын чиири. Ында берге чүве чок, ажырбас. Ам чүгле аштадыр мен, арар мен, аштадыр мен дээрге-ле ол шын эвес. Чүгле бичииледип олур сен, ам бичии килдеп турар чемни чип өөренип алган, ол-ла килдеп тургаштың ол-ла. Мен болзумза ам эртенгиниң 5 шакта оттуп келир мен хүннүң-не. Чүге даң бажында оттуп келир дээрге, ам мен ышкаш бо хире назы-харлап баар, черле ынчап баар. Ооң мурнунда аныяамда болза 7-8 шакта безин арайда оттур турган. Ам чүге дээрге 5 шакта оттуп келгеш, аъш-чемни бодум кылып аар мен, бодум чиир чемни. Ам ындыг айтырыг салыптар, ам чүге өөңер ишти кылбайн турар дээрге, ам мен ол кижиге дээртпес мен чемим, чүге дээрге бодум чемни бодум кылып аар мен. Ол чем кылып турар өрээл дээрге-ле мээң бодумнуң сагыш-сеткилим, мээң ынак черим ол болуп турар. Чемни бодум кылыр мен, ам өөм ишти ийи-чаңгыс чемни кылырга чиир мен, ажырбас. Ынчангаштың ам эртен даң бажында туруп келгеш, бо хүнден эгелээш эртен бо каш, үш хонук ишти, ажыл үезинде кижи ам чай чок боор, ынчангаштың аъш-чемни белеткеп кылып алыр-дыр мен. Ынчангаштың доңуруп аар мен аъш-чемни, келгеш чылыдып чиптер, чүге дээрге чем хайындырып, булгап чиир үе безин чок боор, ындыг-ла болгай, театрга ажылдаарга. Ынчангаштың ам эртенинде туруп келгеш-ле бодумнуң сула шимчээшкинин кылыр мен ол-ла, хере тыртынып-ла. Оон дыка соок суг-биле чаштынып аар мен. Чедерги болза ам ындыг ванна иштинче кире бергеш, анаа ведрога соок сугну аксып алгаш, анаа куптар мен ол-ла. Ынчаар чүве-ле аспайн, кран-биле. Ынчангаштың ынчап аар мен, ажырбас, ол ам хүннүң-не эвес, ол болза ам неделяда 3-4 хонук ынчаар чедер боор. Хүннүң-не ону кылбас, хоржок. Чүге дээрге ам бистиң ам чазын, күзүн дээрге ам билир-ле бис, янзы-бүрү аарыг-аржык турар, ийе, ынчангаш ону таптыг оваарымчалыг кылыр. Сагыш-сеткил-биле ажылдаар, сагыш-сеткил-биле. Көвей угаанның база херээ чок чүве дийин, уран чүүлге. Көвей угаан дээрге-ле ам кижини шаптыктаар боор, ам бичии сагыш-сеткил-биле ажылдаар, сагыш-сеткил-биле. Угаан-бодал дээрге-ле ам чогаалчылар улустарга кончуг эки. Олар безин ам бичии ийи-чаңгыс база шылай бээр угаан-бодалдан, ынчангаштың ам бичии сеткили тенек чорза, мында багай чүве чок. Ынчангаштың мен ам хүндүс-даа, кежээ-даа кылыр ажылым чүгле бо театрда. 18 харлыг бодумга, 18 харлыг турган болзумза, бодумну шак бо угаан турган болза деп бодай-дыр. 18 харында бо хире угааным сайзыравайн турган. 18 харында ам-даа амыдыралдың көвей кезиин билбес турган. Кижи ону өөренир. Бо хире угааным 18 харлыг турумда болза, ай, ай, кылбазын кылып кааптар-ла кижи. Мен ам 18 харлыг угааным оскап турган дээштиң улуг үзөттүнөр болдунмас канчап-даа. Сениң арай медегейси берсин, чүге дээрге бойдус чаяап каан, шак ындыг бичии-ле ындыг билбес боожулуган. Амыдырал боду көргүзе бээр, ажырбас, угааның кирип бээр. Кайда барбас? Чүгле шын кижизидилге, ада-иениң кижизидилгези болур, ол-ла. Лермонтов, Пушкин в основном номчуксаар мен, чүге дээрге ында хамааты дылдарда, орус дылда дыка чараш сөстер бар. Ону дыңнаксап, номчуксаар мен. Дириг чурукка кажанда көвей эвес болур, кижиринге канчаар-даа кижиринге. Чүге дээрге чамдык дириг чурукту 10-даа хонук, 5-даа хонук иштинде тырттырыптар болур. Амыр. Ам чүгле хан боттуң, кижини мага-бодундан көргеш, кижини дириг чурукче чалаар болур чүве дийин. Роль ойнаарында эвес. Кижиниң мага-боду хамааржыр, 70 хуузу дириг чурукта мага-бот, а 30 хуузу кижиниң ол талантызы. Ынчангаштың эки бодун алдынар актер кижи. Харын-даа семис болбас, хоржок. Чүге дээрге билир бис, мындыг экранда, сценада кылдынып бээрге эстетика, этика деп турар чүве бар. Чоннуң мурнунга, караанга сен анаа бөдүүн чонга бодаарга бир аңгыланып турар ужурлуг сен сцена кырынга. Ылгалдыг болур ужурлуг. Сен анаа доо бөдүүн чон ышкаш база шаланды чоруур болзуңза, сен сцена кырынче үнериңге көңгүс өске болур. Ынчангаш актер кижи черле бодун алдынып чорууру эки деп санай-дыр. Кижиниң күжү чүдел? Кижиниң күжү дээрге чүректе болур. Мен ынчаар-ла бодай-дыр. Чүрек. Чүрек дээрге ол-дур. Күзээшкиниң, бодунуң чедип аар чедиишкининиң чүгле чүректе болур. Угаан-биле чедиишкиннер бир аңгы. Угаан дээрге ол өске эртемниг улустар-дыр. Биске бо шак мында эртемниг улустарга, актерларга, артистерге база чүрек. Чүрек соп турар, ооң соонда. Аялганы-даа, кандыг-даа рольдарын болгаш кандыг-даа ажыл сен чүрээңге хүлээп алырыңга, угааның кайда барбас. Боду ажылдай бээр.